Jisuna rasong, nisoenggipa sakantina. Changsatai ia video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa. Uandake skanggipa anga na·simang sakantio ba nisoenggipa sakantio kemako bi·na gita ska. Anga adita salrangna, adita kamrang busy ong·anichi video-ko tarina gita man·jaha. Unigimin nisoenggipa sakantio skanggipa anga kemako bi·na gita kusi ong·amo. Uandake da·alo angni ra·baenggipa video-de sastroko mai ku·sikchi skanggipa sea aro baita bilsio uko dingtang dingtang ku·sikona pe·angskaa, ianigimin kan·dikgipa video-san ong·gene. Unigimin ia sastroko mai ku·sikchi sea, basako mai dakgipa ku·sikrangona translate ka·a, ianigimin an·ching Dimsengni skianirangko nikna gita man·engamo. Uandake anga bini skiako ja·rikade ong·ja, indake ong·genchim ong·oba bina support ka·a gita ong·chongmotamo ba support ka·a gita ia video-ko tariatenga. An·chingna Dimseng Ampang namprete sastroko gipin ku·sikoniko Garona translate ka·baanigimin chem chem talataha. Uni talatan baksana angaba bina full support on·an baksa ia video na·simangna taldapataniko on·na gita kusi ong·a. Unigimin an·ching belbel damgija joljol basako mai ku·sikchi sastroko, mai ku·sikchi seaha, ianigimin an·ching niangnamo. Ia sastrokora mai ku·sikchi skanggipa seachimo? Unigimin iakora direct Garo ku·sikchi seani chanchiama? Ma maiba ku·sikchi seaniming chanchia? Beben da·alo an·ching iako badale nigenchim ong·ode Garochi seaniko nikna gita man·a. Unigimin saoba chanchinaba donga. Iakode a·bachengon je sastroko segiparang an·ching ba segiparang Garochin seani chanchinaba donga. Indake ong·ja ka·sara angni jonggipa nogiparang, pilak bebera·gipa sakanti. Ia sastrokode ba Bible-kode Garochi seja. Unigimin iako translate ka·anide dingtang dingtang bilsirang dongamo. Dingtang dingtang bilsirang donga. Unigimin basako mai ku·sikoniko banona seaha, pe·skaaha aro basako badia ku·sikona pe·skaaha, ianigimin an·ching da·o kan·dike niangna. Ia sastroko, iakomo, ia Rongtalgipa Sastro ong·a. Iako da·o an·ching badale nigenchim ong·ode Garochi seaniko nikna gita man·a. Unigimin ia sastrokora skanggipao sechenggipade Ebru ku·sikchisa seamo. Ia sastrokode skanggipa Ebru ku·sikchi sea. Indeba ia Ebru ku·sikko uigijagipa Jihudiarangba bang·a namo, ba uigijagipa manderangba bang·achim. Ebru ku·sik uigijagipa manderang bang·anigimin 280 BC bilsio Alexandria aro Egyptni sak 70 uigiparang Niam Gitchamni ki·tapniko, ia Niam Gitchamni ki·tapniko Greek ku·sikona pe·skaaha namo. Greek ku·sikona pe·aha. Indaken ia Greek ku·sikona pe·skagiminko da·o maiona pe·skachim? Greek ku·sikona pe·ani ja·manode Latin ku·sikona pe·amo. Latin ku·sikona pe·skaaha. Latin ku·sikona pe·gipara sawangachim? Rongtalgipa Jerome. Rongtalgipa Jerome 400 AD bilsimango ia Bible-ko Latin-ona pe·skaaha namo. Uandaken ia Latin ku·sikoniko mai ku·sikona pe·aha? Ia Latin ku·sikoniko English-ona pe·ahamo. English-ona Latin ku·sikoniko pe·aniara 1582 AD bilsio sastroniko English ku·sikona pe·aha. France a·songone. France a·songo English ku·sikona pe·skae, chappa ka·e, parakatskaahane. English-ona translate ka·e ba pe·skae parakataha. Unia English-oniko Garona da·ode pe·skaamo. Da·ode an·chingde altue nikna gita man·enga, Garochi seako. Garochi seako an·chingde altu rere porae jakkalna gita man·amo. Skangode, a·bachenggipade, Ebru ku·sikchi sea, Ebru ku·sikoniko Greek ku·sikona pe·a, Greek ku·sikoniko Latin ku·sikona pe·a, Latin ku·sikoniko English-ona pe·a, English-oniko uigipa manderang Garona pe·skaamo. Iandake ia sastrokode pe·ritingbaesa da·o an·chingde Garochi seaniko nikna man·e, Garochi poraina gita man·a. Ianigimin na·simang rongtale talataniko nikna sikgenchim ong·ode, Dimsengni channel-chi napange bini skianirangko name nina gita man·gen, bia an·chingna namprete skie on·engamo. Unide da·alni video-de iasan, anga na·simangna ia sastronigimin rongtale ma·sia ba rongtale chem chem dake uia indakede ong·ja. Indeba jeko na·simang baksa share ka·pana sika, ba jeko anga an·tangni gisiko uianirang donga, ba angko salanti rakkienggipa angna jeko uina gita on·a, ukosan na·simang baksa share ka·aniko on·baa. Unigimin nisoenggipa sakantikon dingtangmancha angni gisik ka·tong gimikchi mitele ia kan·dikgipa video-ko dontongna gita kusiwa. Nisoenggipa sakantina Isolni bang·bea patiani ong·china. Sakantikon mitela, Jisuna rasong.